लो बच्चों, मेरी तरफ से 15 अगस्त पे फ्री में समोसा जलेबी खाओ। ठीक है भैया। और अभी तो रुको। अरे सुना रे तुम लोगों ने, विमल भैया 15 अगस्त पे फ्री में समोसा जलेबी दे रहे हैं। लो बच्चों, मेरी तरफ से खाओ। अरे बाबा, बाबा। तो हेरी सर, मैं तमसे यूं कह रह्यो थो, हम आज ही का दिन तमसे आजाद हुआ था और हर 15 अगस्त पे हम जलेबी खाएं, और आज तो हम जलेबी और समोसा खाएंगा, वो भी फ्री में। चलो रे। अरे जितेन भाई रुको। ए बाप की सौं जितेन भाई, ने फ्री का चक्कर में तो हमें मरवा मत दीजो, नी तो आज स्वतंत्र दिवस है, यो सेठ अपने मार मार के जिंदगी से स्वतंत्र कर देगो। अरे तम क्यों घबराओ रे, जब वो फ्री में समोसा और जलेबी खिला रियो है तो अपनो खाना में कईं जा रियो है, और बाद में अगर कईं कांड होएगो नी तो सब संभाल लूंगा मैं। चलो। अरे बाप की सौं, अगर आज कईं भी कांड हुए नी तो सबसे पहला मैं ही भागूंगा। क्यों विमल भाई, आज 15 अगस्त करके बच्चों को बहुत फ्री में समोसा और जलेबी खिला रहे हो। अरे हमें भी खिला दो। अरे हाँ जितेन भाई, तम बैठो, मैं लेके आऊं। चलो रे। ये गड़बड़ है बाबा। और सुनो रे, यो सेठ है नी बहुत कंजूस बले, आज जित्तो खानो है नी उत्तो खा लीजो। ले अरविंद, हाँ कईं खड़े हो इनंगा? हाँ भैया। ले, लेके जा तो। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे हेरी सर, अब उनंग कईं देख रिया, आज तमारा चक्कर में तो ये हम खा रिया है। अरे खाओ खाओ। ठीक है, ठीक है। मस्त जोक मारा रे। बाप की सौं, बहुत सही जगह पे बैठे हुए मैं, जैसे पैसा देवे का नंबर आएगा नी, असो भागू मत, पतो ही नी चलेगो इनके। क्यों रे, और खाओगा नी? हाँ, हाँ, मंगा लो। और मंगाते जाओ। अरे सेठ जी, और ला दीजो। हाँ, हो। अरे हेरी सर, कईं देखो, खाओ भी सही। अरे मैं ये देख रहा हूँ, इस समोसे में आलू भरते कैसे हो तुम लोग? ये चारों तरफ से तो पैक रहता है। अरे ये सब बाद में बताता रहूंगा, तम खाओ इनके यार। अरे भैया, और ला दीजो यार। क्यों रे, कईं देख रहे हो के? अरे हम यो देख रहे कि और कित्तो खाएगा यार ई। अरे तो ओमे कईं तमारा बाप का पैसा लग रिया कईं यार? खा लेन दो नी ओके जित्तो खानो है। और चाहे तो और बता दीजे रे। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में। भगवान। हो गयो कईं? चलां, चलो। विमल भाई, भारत माता की जय। जा रहे अब हम। अरे रुको, पैसा कौन देगो? पैसा? अरे काय का पैसा? तम तो 15 अगस्त में सबके फ्री में खिला रिया नी। अरे तो दादा, मैं स्कूल का छोटा छोटा छोरा छोरी उनके खिला रियो हूँ फ्री में, तम जैसा आधा बूढ़ा उनके थोड़ी नी खिला रियो है। आधा बूढ़ा? अरे हम कहाँ से आधा बूढ़ा लग रिया तुम्हारे? हम तो अभी बच्चा है, हम भी नी देंगा पैसा तुम्हारे। अरे मान जाओ यार, तमारे लिए बहुत बुरो हो जाएगो। तमारा 550 रुपया हो गया है, चुपचाप बिल भर दो, नी तो बहुत महंगो पड़ेगो तमे। अरे कईं महंगो पड़ेगो, आज का बाद तुम्हारी दुकान पे आएंगा ही नी हम। चलो रे। अरे रुको, नी दे रिया नी तम पैसा? तम एक काम करो, अपना गांव का सारा के बुला लो, उनके भी नाश्तो करवा दूंगा आज फ्री में, वो भी म्हारी तरफ से। कईं पूरा गांव का के तम फ्री में नाश्तो करा दोगा? अरे वो कसे? फ्री में कसे करा दूंगा? अरे यो आईफोन कना कहाँ को दादो यहाँ भूल गयो तो। अब यो आईफोन कम से कम 1.5 लाख को तो होएगो, एके 1 लाख रुपया में बेच दूंगा और करवा दूंगा सबके फ्री में नाश्तो। हेलो। अरे बस जितेन भाई, अब कईं मार खाई मानोगा कईं? तमारो आइडियो थो यो, अब चुपचाप दे दो पैसा नाश्ता का, नी समझ लो तमारो आईफोन तो गयो। अरे भैया, दूं तुम्हारा 550 रुपया मैं। अरे अब मैं 550 रुपया नी लूंगा, अब तो मैं 2000 रुपया लूंगा मैं, और इन सबके फ्री में नाश्तो करवाऊंगा मैं। कईं जितेन भाई, हमारा बनिंग मत देखो, हमारा कन नी है 1 रुपया भी। तमारो आइडियो थो फ्री में नाश्तो करावे को, चलो रे। अरे सेठ जी, रुको तो।